Ka·sara angni Kristo ka·rimgipa sakantirang, anga na·simangna mol·molatna sika. Je mama Isolni kattako ua aganprakgipa, uni gimin anga na·simangna video-o mol·molatenga aro request ka·atenga. Ka·sara angni Kristo Isolna dangdike on·giparang aro Isol baksa ka·rimgipa sikarang, ripengrang, na·simangna mol·molatna sika. Je mama, je biapona re·angenga, na·simang biko sokachakpabo aro bina namgipa adjustment-rangko ka·pabo aro jeo nikoba biko na·simang rimchaksopabo, na·simango mol·molatna sika. Anga a·sakni gita niate an·tangko bimung baksa toparante kraja, indiba anga kan·dikgipa video-rangko tariatan baksa, bia da·alo dipet re·angaha. Indake gimina anga, da·al dipet mama re·angahana, bia da·o ong·katangna singaha. Aro walani gimin re·angna bia da·o ong·katangna singaha. Indake gimina bachipak re·anggen, film-rango niksosoa ma·sia. Da·alo dipet bia angoni re·angaha. Uni gimin anga tong·saona biko drop ka·e watata. Jeba ong·bo uaba Isolonisa ong·ani gimin angaba jobojosti ka·na man·ja mo. Uni gimina jeo nika na·simang Isolonin iara ong·baa ine na·simang ong·e chakbo. Maina mandeni gisikoni ong·ja, Isoloniko sa bia pangnan ja·rikronga. Bia an·tang bini gisikrango neng·takanirangko da·alo bia, anga knalpringo re·angbo ine inachim, indiba bini gisiko neng·takanirangko bia gisiko sikanirang dongja inemung aganani gimin, da·alan re·na sikenga, gisiko re·na sikenga inani dongani gimin. De nang·ni sika namnika, na·a Isolna kamko ka·a, nang·ni kamko na·a ka·bo, inemung anga biko mitele agane dilatange donaha. Indini gisepo anga na·songna mol·molatna sika ripengrang. Isolni chong·motgipa kattako Baibel baksa ong·ama ong·ja na·simang ukosa tobo, mandeni be·en bimangko niemung na·simang tonabe, anga na·simangna request ka·ata. Ian da·o an·ching a·sakni gita aro Sastroni gita name toatgenchim ong·ode, ian chong·motgipa kattako sakki on·gipa ine angade angni gisiko sikanirang donga, maina miksonganirang donga. Uni gimin na·simang name chanchinibo ripengrang, maina an·chingni namgijagipa pilak paprangna an·tangni a·songtangna chigatangna, an·tangni jatskana ka·sae Isolni gisiko on·anichi haida iarangchiba Isol an·chingna cholko on·engakon ine anga chanchia. Uni gimin na·simang ripengrang, na·simangna mol·molatna sika. Isolonima ma Saitanonima na·simang kattako check ka·e nibo, angni nikani gitade angade angni gitasa aganataia. Ian Isolni ge·etgimin saksa biaba ong·paa ine anga chanchia. Uni gimin na·simangara mai dake chanchia, na·simangni skaosa ong·aiaha. Uni gimin ripengrang, anga na·simangna mol·molatna sika. Anga namen biko watatnade sikjachim, indiba maiko dakgen. Biaba Isolna dangdike on·paiani gimin jobojosti dakna man·ja mo. Uni gimin bia ia Do·bakolchipak re·angenga. Jeoba nika, angni ia video-ko aganatani miksonganide na·simang bini gimin ma·sikujaenggipa donga aro biko ong·gija dake chanchienggipa donga. Baditaba sal ong·angaha, bia ianon chingni wilwilao antisa ong·angakon mo. Mai saloni rimbasi? Sombal. Sombalonima? Sombaloni ong·ode da·al mai sal? Mongolbal. Antisa batanga mo. Jeba ong·bo ripengrang, antisa gakanga angni noko bia mo. Indake gimina ian chingni Dadongpara, Bakra aro ichi Gosimita, Bongbanchi gimikkon bia wenangaha. Ia area gimikko, ango nokjam dongpajaoba, bia dukiba sukiba angon bia neng·take, biaba dongchake bia aganprakaniko dakangaha. Na·simang chanchienggipa donga, ripengrang, biko jara pagla ine biko chanchienggipa donga. Bini kniko nie, bini cholarangko niemung, nama nama gana chinaniko gane skijani gimin biko ong·gija dake na·simang chanchienggipa donga. Indake ong·ja ripengrang, bini gisikkosa nibo, uara ia gisikara, bini agangipa katta gisikara Isolonima ma a·gilsakonima, na·simang ukosa chekbo. Maini gimin an·chingni pilak namgija paprangna bia ka·sae neng·takani saloba mi chi cha·pilgija Isolo salgimik bi·chake an·chingni pilak paprangna Bi·chake bia dukko chake an·tang cha·pilgija ringpilgijarang, angan baskobarangde, baskobade salo changbri changbongarang ong·pila mama mi cha·jama okkrijama inerangmo. Indiba bia, iade angni kamsa, uni gimin angade okkrija, iarangde mamungan ong·ja inesa aganamo. Uni gimin jeong·bo bia an·tangni gisikoniko gaora dakna sikani gisik dongja. Aro an·tangko bia mitelakoba man·na sikatgipa gisik dongja. Maina Isolni kattao agana, jemangan angni kattana onatako man·gen, onatna sikani gisik donggen, uko anga ra·dogen inesa aganamo. Maina jean an·tangko gana chinani be·en bimango, kattarango dal·a dal·a katta agana nangjawa, maina Isolode onata gnangmo. Adarangna kattana, jeong·bo bina chonbata ong·bo dal·bata ong·bo maina respect-ko biade ra·a. Uni gimin na·simangna request ka·na sika ripengrang, mainana Isolni kattanade an·tangko onatgipa ong·na nangana. Aro plus jean an·tangni gimin an·tangko chuata ba onatna sikja, ua mandekode Isolara ra·onanamo. Mai jeko aganode, changsade ua mandeko saige sakode down ka·sikanamo. Uni gimin anga onatgipako chuatgen, chuatgipako onatgen inesa aganamo. Uni gimin Isolni a·baode. Uni gimin ba·ra chola gana nama china gangipao Jisu Kristoba atchichakja. Na·simang iakon ma·sichakatbo, angni agananirangoba anibo ong·a jana ronga. Jisu Kristora a·gilsako atchina skang Isolara maiko katchinike agansoachim. Mo. Ia a·gilsako jokatgipa atchina singa inemina agana. Aro uno bang·a manderang gane chine name an·tangtangko tarie simsake dongsoachim. Indiba jensalo taria gana china name gane dongtoon, kangalbatgipani, jekon Mariamni okosa, nokosamo, bini be·enosa Jisu Kristora atchichakahamo, manderangni kal·stapako, mande mingna kragijagipa kangalbegipani nokosa. Aro ua kangalbegipani noko atchigenchim ong·ba nama biapo donge mingna biko atchichakjamo, matchuni chikongosa atchichaka. Na·simang iako chanchiate nibo ripengrang. Baditan Jisu Kristoni gimin kamko ka·genchim ong·ode kal·stapa, chonnikstepa, jaraba solaigen, koriba solaigen, mande normal ong·ja ineba naigen, indiba uarangde binade namen patianisa ong·anamo. Mainana indakgipakon Jisu Kristode am·sikanamo. Maina Jisu Kristoni giminde bang·a kal·stapanirangkon chagronggen inesa aganamo. Indiba iarangko chakchikna nanggen, chakchikesa Jisu Kristoba janggi galpile aro chakatpilaona kingking salgiona doangna biaba man·ahamo. Maina ian dakpile duk chakgipasa Isolni ka·saanikode, ka·sachakanikode man·ana. Uni gimin ripengrang gisik pil·bo na·simangna, haida Noani chasongo maikai mikraksoa gita, Noana Isolni agangipa kattako Noani pilak manderangna aganpraka gita haida ia somairang namen an·chingna chance on·gipa somairang ong·engakonmo ripengrang, uni gimin na·simang an·tangtangko tarigiparang ong·bo. Maina Noani chasongoba knachakja. Ia a·gilsako Isol chi dubiatna singanoba kal·stape roa, ka·dingsteke roa, chonnike roa, jara ine goka ine sole roa. Jensalo chi a·gilsako mikka wal sal dubiaha, wabibiaha, unon Noani ringko Isol do·ga chipaha, unon Noani ringko pilak manderang biko kal·stapgiparangba dokteke Noa do·ga obo, Noa do·ga obo inemina biko maibana aganna a·bachengbahamo. Unon man·jaha maidakeen, Noa do·ga chipaha. Uandake ong·aiamo. Uni gimin na·simang ia somaio mai dakgipa somairang ong·baenga. Jatsa jatgipinrangming dakgrikbaenga. Songsara songgipinrangming, an·tangni jongno adaskangba gimikmingan ong·baengaha. Uandakgipa pilak kamrangan da·o chu·sokbaengaha ripengrang, iarangko na·simang chekbo aro an·ching mikrontangchiba nikbaengaha. Mikrontangchiba, nachikoltangchiba knaasan ong·ja, gimikko nikbaenga. Maina an·chingni songsambaoba, an·ching Meghalayaoba chakna ampilgijagiparang, da·on kenata, da·on challenge ka·a uandakgiparang ong·baenga. Haida agana man·ja mikkangchi mai dakgipa ong·gen an·ching a·dokobamo. Uni gimin ripengrang mikrakbo, maina iandakgipa salrang changsao Kristianrangona a·rikbeani salrangko chagronggenamo. Uni gimin, iarangni gimin an·ching bari baganko simsakari, ge·a gamanirangko simsakari an·ching dongainabe, an·ching Jisu Kristochikoba niate janggi tanggiparang ong·bo. Maina tangkade a·gilsakni gitasan, indiba janggide salgisakona sokangnagipasa. Uni gimin janggini nalsa, ia a·gilsakni nalsachi re·angjoko, nang·ni janggiara mai dakgipao ga·akgen ukosa chanchibomo. Sakantikon mitela aro ia video-ko chakchike nisoenggipa sakantikon Isol bang·bea patiani na·simangna ong·china. Sakantikon mitela, andake ia video-ko ianon donatna anga sing·a. Mitela ripengrang.